Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме хьовсархой, шу муха хьаш ду, могаш Ӏай? ХӀара видео чохь Дала мукълахь Иорданехь нохчаша йиллина спорт клубаш гайтар ю оха шуга, киц-кицар хӀуманаш а Ӏамош чохь. Онда латар, ММА, бокс. И спорт клубаш кегийрий вовшах а кхетта, цхьана йиллина ю цара иш. Чохь нохчий хуьлу, Ӏарбий хуьлу, амма дукхаберш нохчий хуьлу. Кегийнарш хуьлу, баккхийнарш хуьлу, киц-кицар классаш хуьлу церан чохь. И спорт клубаш Иорданехь, хӀара нохчийн юьртахь ю. Сувелехь, Заркъехь, Сухнехь хили. ТӀаккха хӀара видео чохь гур ду шуна, хьовсаш хила. Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьлда шун, нохчий, салам маршалла ду шуьга Иорданера. Со Турпал ву, хӀоккхахь тренер ву. Иштта Заркъера, Сухнера, Комбат Клаб чуьра ду тхо. Цхьа шо бен дац оха хьайиллина йолу. ХӀуъа соревнованешка, хаа ма еллина, сразу кечлой соревнованешка хой, даиман первый меттиг боккхий схьадогӀу тхо. Грапплинг Ӏамош, ММА Ӏамош, иштта тӀетаьӀа кечамаш беш Ӏаш ду, Дала мукълахь. Чемпионаш бохур бу, чемпионаш хир бу, хаза гӀарчӀал къонахий хир бу, Дала мукълахь. Нохчий спорте лела везаш ву, даиман кийча хила везаш ву, а хӀума тӀедеачий. Спорте лелаш вара хьо алий, хьо чӀогӀа мотт дезаш дац, хьо чӀогӀа валахь, нохчий валахь. Воккхачун сий дан дезахь, зимнаг лара веза ахь, къонах хила веза хьо. Салам маршалла ду шуна, со Абдурахман Бено ву, хӀокху Иорданера, Комбат Клаб чохь тренер ву со. ХӀара клаб вай, нохчий кегийрий вовшахкхетта, йиллина ю вай. Елча хьан дийна, тӀорамаш чохь вай дика толам баккхина, Дала бу хастам, кегийрий ледар бац, алхьамдулиллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со ТӀарик Ахьмад ву, Ӏайд Кхалло ву. Сан 26 шо ду. Шамил Исаков бохуш вара сан коч. Дала сий дойла цунна, Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла цунна. Тхан нади цӀе Толам ю. Дала толам лойла бусулба нахана. Надин 5 шо хуьлу дӀалелаш йолу. И корона йолу йоле, ю дӀайолу елара и, хӀо корона хила саций ца кӀеззиг. Юха хӀинца, алхьамдулиллахӀ, эцхьана нади дӀалелаш ду вай. 3 шо хуьлу суна берашна барба Ӏамош. Ас цхьа 10 шарахь Ӏамийна ду. Амма ас сайн хаар берашна Ӏамо, шуна ма го, дехьа йоьллачу хенахь, нади чохь иштта дукха нах бацара, амма, алхьамдулиллахӀ, кӀезиг-кӀезиг нах а богӀу, шайн пайда а болуш санна. Иштта чӀогӀа дика хьал доккху, алхьамдулиллахӀ. ХӀара заманахь чӀогӀа питанаш даржина ду вайн. Иштта цхьа нади йолуш, цхьа хаза дегӀ кӀедадеш, хьекъал цӀена а хилийта. Иштта хӀума ца дечу хенахь бераш Ӏеха беа а хуьлу, вон некъаш дукха бу вайн. И интернет заманций, и дукха, яъни, контроль ца йичхьанахь, бейлур бу вай бераш. Иштта санна хӀума хаза дисциплина хилийта, дика хилийта, чӀогӀа хилийта, майра хилийта. Ма мена до, дика тасбе бохуш бу вай нохчий. Царна тӀехь ичча, со царна тӀехь вахана яла до. Хьалалчун царна аллучу вацун тӀехь ичча нохчий яхь дац. Царна пайде тӀехь вахана до, цунна пайда вуьш, цуьнга шина дала налхас тобручу. Суна бакъ аьлча, шун залаш хазъйина. Иза хӀара сан зал нохчий кхечу юьрташкахь яц? Сухнехь ю, Заркъехь. И Сухнехь мегийрай вайн сан хилча? Иза эчку ше? Эчку. Иштта вахт вала та. А, иштта. Йолуш, йолуш. Аш муха дехне, муха? Бежнаш. Бежн, бежн. А, бежнаш, уьстагӀ, говраш, яйца антёрча. Дехне. Ага. Иштта, иштта. Олгонш шун заяс луна хаш. Ай аз диешен квешчу. Кара, кара, кара. А диес вай хи дяхло рушу дал. Вай же оса ботор му вай но дал. Нохчи хам дюз. Пятте хам галуш муше коя Иордане я нохчий жом я ишдой. Масса баъ ягаш бу, вайн инца блогерш, YouTube чохь, Instagram чохь вайн инца нохчий бу блогерш. Инца нохчийн мотт беш, дисте дешнаш юкъадохуш. Ишкола сан, чохь блогерш бу. ЧӀогӀа хаз есонш бош, сих-сиха сайн Instagram чу яхас. Зачу просто но, сви хаш ту кулон дере. Гайто. Аз нега, инца Google-о. Дош дац Google. Инца нохчийн мотт чубиллина кеста. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Зубайр хӀоккхахь волуш хенахь цо шена цхьа чӀогӀа хазахеташ цхьа хӀума ду бахар. Ярданера мотт а, гӀиллакхаш а, воккхачун, зимчун ци хӀумаш дуй, массо вай нохчий хилар хӀоккхахь дицдаллац бахар цо, чӀогӀа хазахеташ вара. Адам вай лелош дар хӀума, хӀара видеош йоккхуш вай, гӀиллакхаш вай, Ӏадаташ вай, Дукха хьалха дин тирнаш дуй, иш диц ца далийта, цо хӀара шен ченнал шен ю. Хьуна, Адам, Дела реза хила, хьан болхаш чӀогӀа хаза ду, чӀогӀа дика ду. Дала аьтто бойла, Дала сий дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Мел хьегна долу къа, мел лайна йолу халонаш, нохчаллар да, бусулба динлар да. ХӀокху чохь карор ду шуна Дала мукълахь, хӀокху канал чохь.